За, мүнөөдэрэй мэндэ хүргэнэб, хүндэтэ харагшад. Мүнөөдэр та бүхэндэ зүүн буряадай, хори буряадуудай арадай дуунай талаар халта хөөрэжэ үгэхэмни, харуулхамни. Хори буряад арадай дуумнай ямаршуу аргаар, янзаар, маягтай байдаг бэ, тэрээн тухай харуулхаб. Арадай дуунай дуулаха аянгын талаар абажа хэлэхэ болоо һаа, хоёр талаар үндэһэндөө ябагдадаг, дуулагдадаг. Энэ хоёр аргамнай, арга маягынь юун бэ гэжэ хэлэхэ болоо һаа, нэгэдэ, зайлашагүй хоолойн нугалбари байха хэрэгтэй. Хоёрто, хэлэнэй угай долгилоо нугалбари гэжэ байдаг. За, бүһэтэй зон, эрэгтэй зон һаа, олонхинь хоолойн угай долгилоо нугалбари үлүү хэдэг, үлүү дуулдаг. Хоолойн нугалбари болоо һаа, тэрэмнай эхэнэр зон ехэнхидээ тиимэрхүү маягаар дуулдаг. Тиихэдэ дуулаха аргын талаар абажа хэлэхэ болоо һаа, гурбан талаар дуулаха ёһотой. Нэгэдэ, урлажа, гоёожо дуулаха хэрэгтэй. Хоёртонь, аргадажа дуулаха хэрэгтэй. Гурбадань, хүсэтэйхэнээр хүсэлжэ дуулаха хэрэгтэй. Мүнөө нэгэ арадай дуугаа харуулаад үгэхэ. Хори буряад арадай, архиин дуун гэжэ хэлэхэдэ болохо. Би нэгэ халта тэрэ үгын талаар удхаарнь абажа хэлэхэ болоо һаа, шабарай дундаһаа шалгарһан шарахан сэсэгэй һайханиинь гү гэжэ. Сагаанай дундаһаа шалгарһан сархудай һайханиинь гү гэжэ. Да, энэмнай юун бэ гэхэдэ, тэрэ энэ архияа, сэсэг гээшэмнай тэрэл газарһаа ургадаг ургамал болоно ха юм даа. Тиихэдэ тэрэ тэндэ сугларжа һууһан олон зоншни өөһэдыгөө нэгэ халта яагаа, тэрэ өөһэдөө тэрэ дуулажа байһан басагаяа юун шэнжэ, сэсэг шэнжэ болгожо, ехэ гоё болгожо, одоо хадамда үгэжэ байһан басагаяа тиижэ дуулаһан. Олоной дундаһаа онсологдоод, шалгаржа гараһан гэһэн удхатай иимэ дуун. Халта шогтойшье дуун байха, архиин дуун. шалгар хэһэн шарахаган сэсэгын һайханиинь гү гэхэдэ, сагаанай дундаһаа шалгар хэһэн сархуудай дээжын һайханиинь гү гэхэдэ. Энэ арадай дуунда яахадаа халта тэрэ мүнөө һаяхан хэлэбэ ха юм биб даа. Гол юуниинь хаана байнаб гэхэдэ, шалгарһан гэһэн ганса үзэг юун дээрэ ганса удхань орожо ерэжэ байна. И шалгарһан гэһэн үзэг дээрэ ганса удхань, нугалбаринь гарана. Тэрэ бүхэн соо, бүхы буряад тэрэ арадай дуун соо тэрэ ехэ юуниинь, хамагай гоёнь. Иимэрхүүгээр гарана. Юун бэ гэхэдэ, өөрын тэрэ дотоодо сэдьхэлээ, энэ хүниие магтажа байһан тэрэ сэдьхэлээрээ иигэжэ дуулана ха юм даа. Тиимэ болоходоо иимэ удхатай. Буряад арадай дуунда олон зүйлэй дуулдаг дуун байдаг. Юундэб, нэгэдэхи юун байха? Нэрьеэнэй дуун гэжэ байха. Нэрьеэнэй дуун. За, ээрэмшэлгын дуун. За, архиин дуунууд. Саашань хэлэхэ болоо һаа, одоо энэ эхэ эсэгын һургаал. За, тиигээд мориёо магтаһан юм гү. Тэрэ ехэл түрүүнэй тэрэ бүхы буряадууд амидаржа байһан оршон ахуй байдалтай нягта холбоотой гэжэ һанадагби. Тиимэ болоходоо арадай дуугаа дуулахадаа удхыень ойлгожо дуулаха хэрэгтэй. Удхыень ойлгожо, энэ хайшан гэжэ дуулана гээшэб, энээниие өөрынгөө зүрхэн соо бодожо, ургуулжа, сэдьхэлээрээ энэ дуугаа гүйсэдхэжэ, хүнэй, харагшадай, шагнагшадай юундэ, сэдьхэл зүрхэндэнь хүрэхэ ёһотой гэжэ һанадагби. Эхэ эсэгэ гээшэмнай баһа хүүгэдтээ аргагүй ехэ нүлөө үзүүлжэ, һургаал хэлэдэг байгаа ха юм даа. Жэшээнь, «Абын захяа» гэжэ дуугаар абаад үзэе. Энэ дуугаа эсэгынгээ һургаалые хүртөөд, бү тиижэ ябаарай, бү иигэжэ ябаарай, тиижэ болдоггүй юм, иижэ болдоггүй юм, зүб ябаарай, андуугүй, эндүүгүй ябаарай гэхэ юм даа гэжэ эсэгынгээ һургаалые һанажа, энэ хүн дуулаһан байна. Гэхэдээ энэ дуунай юугынь, маягынь гаргахадаа, гол өөрынгөө тэрэ досоодо сэдьхэлһээ юу үгөө залгижа дуулдаг. Юундэ үгөө залгижа дуулдаг, үгөө эдижэ дуулдаг бэ гэхэдэ, тэрэ байдалынь, тэрэ тиижэ, тиихэдэ, тиимэ эрьендэ намда һургаһан энэ һургаал дуун гэхэдэ, өөрынгөө досоодо сэдьхэлһээ яажа, ехэ юм, тэрэ хоолойгоо дээшэнь одоо ехэ үргэн сарааень гаргаха юм гү, тиимэрхүү маягаар дуулаагүй юм. Нилээн бүтүүлиг гэжэ хэлэхэ юм гү, һанажа, һанагалзажа дуулаһан дуун. Халта аялаад үзэһүү. Хоолой соогоо, одоол тэрэ хоолойн долгилоо нугалбари гэжэ хэлэхэдэ болохо. Ардагай элээд үгэнһөө маряаха гэдэг, алхажа элгүүр абадаг. Задаһаг ёгомэгэл, абамни элнэ намхагндаг, захяагаа хаадаг, андуугүй элэ ябагаарай гэхэ За, яг хайшан гэжэ тэрэ нугалбари гаргахаб гэжэ хэлэхэдэ, яг манай багша хэлэдэг байһан юм бэ гэхэдэ, тэрэ хамагай голынь дуунайнгаа удхые хүн ойлгохо ёһотой гэжэ. За, дуунайнгаа удхые ойлгоһон дээрэ дотоод өөрын досоодо сэдьхэлһээ юуншни, өөрын нугалбари гээшэ өөрөө яадаг юм гэжэ, бии болодог, гарадаг гэжэ. Минии һанахада тиимэ. Аргагүй багша юун, үнэн сэхээр зүб хэлэдэг байгаа гэжэ һанадагби. Жэшээнь, «шалгарһан» гэжэ үгөөр абажа хэлэе. Шарахан сэсэгэй шабарай дундаһаа шалгарһан, шарахан сэсэгэй һайханиие гэжэ. За. Да, энэ юм гэхэдэ, яг лэ өөрын тэрэ, өөрын сэдьхэлһээ одоо нэгэ юумэ гоёшоогоод, нэгэ юумэ һайхан болгохын түлөө юм гү, һайхан болгохын түлөө, гоё болгохын түлөө уралжа, гоёожо дуулаһан аянга болоно гэжэ һананал бидэ. Шалгарһан, удаанаар харуулха болоо һаа, шалгарһан. За, энэ хоолойн долгилоо нугалбари. Түргэхэнөөр хэхэ болоо һаа, шалгарһан гэхэ мэтэшэлэн. Хуушанайнгаа дуулаһан, наһатайшуудайнгаа дуугые олон дахин шагнажа, шэнгээлтэйень олон дахин шагнажа, одоо өөрынгөө сэдьхэлдэ, тархин соогоо шэнгээжэ оруулха ёһотой. Тиижэ хүн өөрын, энэ манай монгол, буряад яһатан зон болоно гээшэ бэзэбди. Тиимэ болоходоо мандамнай угһаа байһан сэдьхэл соомнай, сэдьхэл зүрхэн соомнай байһан, одоол шуһан соомнай байжа байдаг тэрэ юун, эс гэжэ хэлэхэ юм гү даа. Тэрэ бидэндэ туһалжа, энэ ехэ арадайнгаа дуугые саашань үргэлжэлүүлхэ юундэмнай ехэ туһа болоно гэжэ би һанаха байнаб. За, мүнөөдэр гэжэ хэлэхэдэмнай, яг саарһан дээрэ бэшэгдэһэн, арадай дуунай талаар бэшэгдэһэн арга маяг, хайшан гэжэ зааха арга маяг мүнөө болотор үгы. Тиимэ болоходоо бидэ өөһэдынгөөл үе үе уламжалжа ерэһэн, дамжажа ерэһэн, аманһаа ама, багшаһаа багша, багшаһаа һурагшада дамжажа ерэһэн, иимэ маягаар бидэ арадай дуугые дуулажа ябанабди. Саашань уламжалжа ябанабди гэжэ хэлэхэдэ болохо. За, тиигээд арадай дуунай дуулаха нугалбариин талада абажа хэлэхэ болоо һаа, жэшээнь, хайшан гэжэ гарганабибди нугалбариие? Халта хүшэршэг юу, дуунуудые нэгэ онсолигынь гаргаха болонобибди гэжэ хэлэхэ болоо һаа. Жэшээнь, үдэтэй далитай жэгүүртэн үүлэн доохонуур далдарна гэһэн. Үдэтэйе, далитайе жэгүүртэйгэн, үүлэн доохонуур далдарна гэлээ гээл. За, энэ үдэтэй далитай жэгүүртэмнай үүлэн доогуур далдарна, холо ябажа, ниидэжэһэн шубуугай дуулажаһан дуун болоно ха юм даа. Тиихэдэ яг лэ тэрэ дуунай маягынь яахадаа, тэрэ шубуугые дахажа ябажаһан сэдьхэл. Тиимэ сэдьхэлээр дуулана. Үдэтэйе, далитайе жэгүүртэйгэн. Да. Жэгүүртэйгэн. За, тиихэдэ яг дуун бүхэн, хори буряад арадай, зүүн зүгэй буряадуудай, хори буряад арадуудай дуун бүхэн ондо ондоо аянгатай. Тиихэдэ тэрэ хүн бүхэнэй тухайн үеын, тэрэ үдэрэй сэдьхэлгэһээ боложо, тиигээд дуунайнгаа удхаар тэрэ аянганиинь ехээр хубиржа, тогтоогдожо дуулагдадаг.